Wa ya explain ma. Ma to da mi. Ọvbokhan mwẹ na khe, baba. Ọvbokhan mwẹ, good job. Baby. Wa fiẹrẹ vbe, wa ma fiẹrẹ vbe. Baba, I hẹ rre Eko, I ma clear goods. Ẹmwata. Ma clear goods. Ye ba, ye ba ya. Avbe mẹ na be sumo bọ. Ah, ka, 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 bo, bo, bo. Baba, I a gu ẹ guan. Wẹ miẹn mwẹ na, ọ khẹke ne u gha ghọghọ. Mẹ te ghọghọ vbe mẹ, o ya gu ẹ ma, gu ẹ yẹẹ ẹse. Gu ẹ yẹẹ ẹse. Baba, die so rọ. Mi te fi obọ ye ẹvbo ebo. De tọ gba e. Yeah. Hey. Hi, man. E na ta na. You know, tell my father, tell my father. Okay, yeah, bọlegedege, your body bọlegede. But ọ na knock, ọkpa na fian fua. Ẹmwata. I was to choose, ebo na iwọ ma. Vbene na miẹn mọ wa ghẹ uni. Ni choose. Ni ya gbe 20 years, ukpo 20 vbe eghan. Iye. Ah, ni rẹ emwi mwẹ ke imẹ kẹ ọvbokhan mwẹ, ne I ma gha rrie ẹvbo ima. Ẹ ma ọvbokhan mwẹ na zi owẹ, uhunmwu ne ọ ra gbe ọkhuo. Ne I ma gha rrie owa. Vbene I wa rre na, ne I ma sẹ, I hẹ rre Eko. Wa ghọghọ, wa ya gbe orhu ẹghẹ. Aghọghọ yo na ye yo. Ukpa cho mwẹ, wa te wa de eghan ni wa ya wa ma sẹ. Ah? Ah? Wa te wa de eghu ukpo 20 ni wa ya, ọ te wa ma sẹ. 20 year prison, ọ te wa ma wẹ sẹ. Ọni. Wẹ ne wa ke bọ a die igue ni mẹ vbe ye. Igue ni wẹ na kpa. Wa te wa du eghan na, ọ wa ma wẹ sẹ, ọ wa ma wẹ sẹ. You sure this man your father? Yeah, man. Ma share, man. Na mi o, mẹ wa nọ. Mọ biẹ. U wa kẹ vbe obọ wa de, u de ne a vbe miẹn kpo miẹn wu ma rre le gbere. Jẹ ba ya ru wẹ ya. Vbene u miẹn vbe wa gọ, wẹ rre. Gọ. U miẹn egbe rran. Gọ mu sẹri. Ni a gọ. Papa, eghan ẹvbo ebo. Ẹ ya gie wa ta si wa na. Eghan. Jesu wa do mẹ, wa wu ẹvbo ebo, wa wu 20 years ye ẹvbo ebo. U wa wu vbe eghan ni, ọ wa ma sẹ. Kene mẹ a rre gha te ba. Jeremiah. U vbe ma kọ ye ke o ta ye, u na bo ya di gue. Jeremiah. O do wa nọ ri gue ni yan ta ye. U na bo ya di gue. Ni so a pay get head. Jeremiah, do o. Ẹ ma ghi mẹ ta. Ẹ ma gba stage. Ẹ ma je wa na me for some time. Ẹ ma ya o, wa fi egbe wẹ ne gbẹn, gbẹn wẹ gha ru sẹ wa wu wa do gbẹn gbogbo fian ugbo. Baba, wẹ a fian ugbo, baba, wẹ fian ugbo. Wẹ kẹdu wẹ a gbọ wẹ. Aye, fian oro, oro, oro. I ma wẹ nu fi egbe wẹ ne fian ugbo, u sẹ wa wu yi. Ma sọ pe na era. Ẹ i change, wọ era. Adu, ade wọ bio, bio. Wẹ nu wu ne pa. O de o. Igoro mi me wọ ye ge. Every time, oya, we go to father to father, no, we Jeremiah to father. Jeremiah to father. Ebe fẹ ne ya wa, de ya mu egbe, ya mbe fẹ na we, Jeremiah to father. No, Wa we me wa. 45 Sakponba Road, Jeremiah to father. We me we. Only let's go inside, they want to go. Baba, ni mẹ khian vbe ugbo. Baba, ni mẹ khian vbe ugbo. Fi egbe wẹ di ẹ na vbe ugbo. Baba, okay, mẹ ya tie baba ni. Ọmọ na you are not taking. Baba, ni mẹ khian vbe ugbo. Eh, now. Eh, now ugbo, Jerry. Me. Baba, wẹ ne u mwẹ gie Sakponba Road every time. Let's go to farm. A dia ru mi nẹ. Ni mu egbugbo. Ẹro ni kari eguẹ. Ọ kugbo yan pẹ. Now listen. Kakabọ ke ehọ a ru danmwehọ. What? Vbe ma te gbe ebo miẹn okọ ni. Vbe ni re na khẹke ne uwẹ wu. Ah, ni mẹ miẹn na continue. Ah. Rhunmwuda, wẹ tell me, mẹ sẹ rriọ wẹ 30 years ere uwẹ ya wu. Wẹ gbe da 60 re. Jerry. 30 years ere uwẹ ya wu. Wa gbe mu a. Baba, u ma na wu. U ma na wu ẹkẹ a ma ke ma fi 5 days. Ọ ma sẹ mi a rrie owa na wu ku. Wẹ wu, can't you die? Okay, ọ ya yu ẹkẹ vbe ebo a dee. Inu ya si ye, u ye vbe rrie owa na wu ku. Ọ ma sẹ wẹ a wu a. Since ma te gbe ebo miẹn okọ, i gbe, i rrie owa na wu ku. Jeremiah, wa gbe wọn. U mu egbugbo, Jeremiah, u sẹ wu a wu, you are missing. Baba, mi wa mu egbugbo. Then I can, I feel it. Umu fẹgẹ, lẹ wẹ wẹ wẹ. Ayi, okay. Yare, e la owa, e la owa, e la owa. Ọ da ma ni ri vba ni, ni bi aye. Just go inside. Jeremiah. Ọga, ẹ se ko ma lọ di gie ọ, iba olulẹkẹ ni. Jeremiah o. Baba. Ọ mẹ ni vbe biẹ. Ah, mo mu ara ẹ bo. Ọga, se we bo. Ọ de ọfi mi ade. Ọghi mi wa owo wa. Ọghi mi wa owo. Wa owo wa, Jeremiah. Akẹrẹ bo da yo da yo. Aya o da yo jẹ. Ke otọ kpa rhie igho ke erha ọmwa ye owa. Ọ khẹ mwẹ mu okhuo lele egbe a ye owa. Jeremiah. A, ena guwa. A, ye owa guwa. Ka vbe owa ne wa gbọnọ, wa guwa ma wẹ ẹse. Ọ ma wẹ emwi, wa guwa ma wẹ ẹse. Ọ ma wẹ emwi, wa guwa ma wẹ ẹse. Ugbẹn vbene ọ ma wa gbọnọ, ọ ghẹ ma mwẹ lẹsọ ma. Egbe a na rhọkọ. Wa rre evba o. Wa rre evba. Unu agbọn, inu wa gba talọ? Baba, mẹ ọkpa nọ. Wẹ ọkpa? Ore ke dẹ na, ẹ i hu amwẹ na tama mwẹ wẹẹ, ọmọmọ ni mẹ mu ya ku lele ore khian na, wẹẹ iye ne ọ biẹ ọre, ọ ma he sẹ 12 years vbe ọ biẹ ọmọ ni. Wẹ ọkpa ghi na talọ vbe ọmwa ne rere ma gba na. Baba, ọmwa ne ọ mwẹ emwa sẹ mẹ, de te I miẹn, wa te I wa mwẹ emwa nian, ọ wa fu mwẹ egbe sẹ. I wa rhie ukpọn fua, I ra talọ lele ore khian, I ra rhie evbare lele ore khian. Baba, ọ ma ghe rre mwẹ mwẹ, I ra mwẹ mwẹ khian, ọ fu mwẹ egbe sẹ ne imẹ ye na. Erọ, e wa rrọọ, evbare na, evbe owa na wẹ a i ban na, ọ na ya rre izobo vbe ada, ọnii ọre ne ọ rre mwẹ mwẹ. Ọnii mẹ ghi ẹko vuẹ na nian, ne I wa lele ya fua nian. Wa kakabọ wo ẹre. Ghe, I wa ni, nọ ya gie uwẹ ne uwẹ ta na. Iran ba ẹko. I ru uwẹ ni te iran ba ẹko rhunmwuda ukpigho a, ukpigho eva ne iran ta ni, ukpigho a, ẹ uwẹ ye, ọ wẹ ya diẹn. Ne ọ biẹ, iyọ, ọtuẹn ne ọ biẹ, ọmọmọ ne uwẹ mu lele ẹvbo na ya khian na. Baba, u deba iran? De uwẹ ma rẹn? Uwẹ deba iran? Uwẹ wa, a wa vbe uwẹ a biẹ uwẹ. Ha? Hey, erha khare, I na wẹẹ asọn egbe emwi uloko ma rẹn. Owa ma gbe ọmwa, ore sẹtin. Baba, wa ya tama iran. Hey! Iye nian o. I wa lele emwa hẹ wẹẹ unu agbọn ta ye ota rre, unu agbọn ẹ i ta ọkpa. Iran miẹn ne ọ fuọfua, iran wẹ te ọ khuikhui. Iran miẹn ne ọ khuikhui, iran wẹ te ọ fuọfua. Na kẹdẹ ne na kpa. Ọmọ ni, I lele emwa hẹ. I zẹ ye ne agbọn ta. Ma miẹn, vbene ẹghẹ ne wa ye na yan, ọmọ na ne u mu na, uwẹ i da suẹn, wẹ wa da suẹn, u sẹtin kha wẹẹ u muẹn, rhunmwuda, uwẹ hia, eso, iran ye trouser, eso ye isokoto, eso ye knicker, up and down, up and down, ẹ i ye ọmọ na, ọ dẹ nuẹn, ẹdẹ ọ vbe da ẹdẹ ọkpa nuẹn na nian. Wa muẹn, ọmọ ni ya gha rre, u ke mu ni ye wẹẹ u ru sẹtin o. Ọ fo na fo egbe vbe vberriọ. Ọ i gha họn pẹm. Ọkpa tọkpa da na i gbe. Da na ye. Aro wa. Aro wa. Aro. Mẹ nọ. Sister. Kọyọ. Eyo. Kọyọ. Sister. Omi jẹ mẹ o. Sister. Kọyọ. Galaga, galaga, galaga. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo. Kọyọ. Ẹ ba ghi o. Wa mi la jẹ fun. Okay. Kọyọ. Sister. Yo. Ẹ ma kẹri wẹ. Baba ma. Wẹ to mi ẹ. Wa ka le sister do sa. Wa mi. Wẹ to mi ẹ. Ah, wa anya wa na. Costa. Emi ya wo. Ese. Epa wo. Pamela ti abon. Emọ wo. Ni a ri ese. Sister mose, vbe uwẹ vbe mose. Eh, boy we dey. Yo, sister, emwi u na kuma ne mẹ o, ne imẹ a kẹ vbe ebo rre, u kpa ke ma wẹ mẹ gbe. U gha rhie egbadu na mẹ, ọ tuẹ hin. Vbe mọ nọ. Ma de, Costa. Kọyọ. Kọyọ. Ko. Ko. Ọ ya mwẹ vbe na. Sẹ na wẹ ne I do miẹn. Wẹ wẹ ne imẹ gha kẹ vbe ebo rre, ne I gha rhie ẹkete ni. Ọ khẹke ne okhuo vbe gu mwẹ vbe a rre, ọ ne gu mwẹ vbe a gba, ọ ghi ẹmwẹ eso. Ẹhẹn. Ọ vbe kpẹ kere emọ vbe do arọ. Ẹ na wẹ ne eni vbe rhie ẹre ne u miẹn ke na miẹn okhuo ne a rhie ẹre na khin. Iran vbe rhie ẹre a dee. Vbene wa mose, vbene ọ mose na, erhunmwu mwẹ vbe ye. Wẹ wẹ, I ma wẹ ne u ma gba dẹ. Ẹhẹn. Ọ ye kpẹn. Ẹhẹn. Asọkpa egbe ma te vbe ra ẹn, na vbe zẹ igho yọ. Ẹhẹn. Zẹ igho yọ, egbe na vbe do ra ẹn. Even ọtiọnkpa, egbe ma vbe ra. So ne imẹ gha rre, mu wa zẹ igho yọ. Ẹ ya gbogun a tie. Sister, ima mi bu. Yeah, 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 make it. I zẹ igho, ẹ make it, ma I zẹ igho yi, I zẹ igho ye ma, I zẹ igho ye ma. Sister, ọ ya mwẹ dia, de make it na gu mwẹ, I gu ẹguan. Zẹgbe amẹ. Ah, why not, Western? Zẹgbe amẹ. Why not, Western? Osunu no sunu nẹ. Ah, why sunu, Western? Osunu no ye wu. Aro. Osunu no ye wu la. Aro. Ọmọ mi ya sama wẹ. Ije. Awo agbọgun. Iwu na. Ije. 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 Ijọ rẹ. Ijọ rẹ. Ijo, ya pele o. Omi se o. Ijo o. Ijo o. Ijo o. Why? Eva ẹre va na. Ọ gu mwẹ ya, eva ẹre va wọlẹ. Ọmọ wẹ. Wọn na. Eva mẹ lesi. Mo fẹ le wa na. Ayin ẹrọ. Ilu dẹ gbe unu ọ ya kan ẹmẹ. Dẹ unu, wọ wọ ni. Lọ si iba. Wulo rẹ, ọmọ gẹ aye. Oniṣẹ ni, ah. Sẹni aye. Laye. Ni iya mamu mi. Ni iya bi. Kunu ẹ. Aye ni gu ma mu ẹwẹ. Baba. Ẹwẹ mu. Ẹwẹ mu. Baba, baba. Kunu. Ni wẹ ta. Okpia lẹ vba ne okhuo, okhuo lẹ vba ne okpia. Okpia lẹ vba ne okhuo, okhuo lẹ vba ne okpia nọ. Ni wẹ ta. Ayi yo bo ye na. Yo bo, yo bo, yo bo. Ayi awe we bo, yo bo, yo bo ye. Yo bo. Ye ba ya. Uwe yo bo no wa. Uwe we yo wa, we ale ba ni. Ule we adi gbe yin mi awe ola o. Ye dia we we bo. Uwe, awe ba we le ye mo, ọ na so ari wa wa. Ọ na rhie bread, wa ye vbe yin iran. Ena dua. A rhie obọ ne okhuo vbe ẹvbo ebo. Ẹ? Dia wẹ. Ọ na vbe ẹvbo ebo. Vbe Nigeria, katikati vbe igue emwa na, okhuo lẹ vbe aro okpia. Do we ma gu ẹre nian. Do we ma gu okhuo lẹ vbe aro okpia. Father, oh, I'm sorry, my love. Mwa. Nda vbe ebo okpia lẹ vbe aro okhuo. Ẹ mẹ ka zọ ọse. A ke họn wẹ. Ọ wa ọkpọ mẹ. Ọkpọ mẹ ọ lẹ vbe aro mẹ ba. No, can we call a friend? No call, no call lele. Mẹ ma emiẹsọn. Ọ winna, ọ winna, ọ gele help. Camera. Ọ winna, ọ nọ ka friend. Ẹ ma ta. N kpa wẹ mẹ mẹ lẹ ra, i le ba ni ju ẹdẹdẹ mẹ. Asi apu. Ma apu. Wọn ti bẹrẹ ọdẹ wọn ya wọn yi waya. Ọdẹ gbe sun wa na. Wọn wa gbe le ra wọn wa na. Wọn yara wẹ wẹ. Nira na wẹ na wẹ. Let me hear first. Guess who? Ko. Na ya ro, na ya ro ko wa mi. Abo pa ya, ya do wa fa. Ọmọ ta wa gbọn. Ah. Mo ro ko jẹ wo mi mi ọmọ ko ko ra ma me. Na ka da wa wa gbọn. Sẹ ya e. Ẹ sẹ yi ra me. Uwẹ vbe gbada nọ yo vbe ga fan. Okhuo ma ni gbe na. English cutting. Nọ yo ni. U vbe. Bawo sa ri mi he do ma do ma rẹra. Eri ye mo wa complain complain ke wu. E ta lọ ye. E da me. Ọ ta lọ kiẹn. Ẹ sẹ yọ. Asọ mẹ gun mẹ wọn ti mi. Italẹ. Mo fi mẹ bread yi. Sọmọ ẹgbẹ. Unu ẹgẹdẹ wa fẹtọ gha sọn nẹ, ibe emian wa ye otọ ni sin. Tẹmẹ sọmọ ẹgbẹ wọn. Unu gbe. Ide ni yo, de ni yo si wan nuẹ. So ni wẹ, mẹ vbe na mẹ tẹmẹ, so ni wọn gun ya họn. Dẹn unu so nu ọkọ kpẹ abi ọkọ. Nọ họn wa. Ihuan ebo wẹ Nigeria ebe jina. Bẹni kevbe ihuan ebo si wẹn do mẹ. Ihuan ebo traditional music. Yowe baba, yowe baba, yowe baba nọ kpobọ zigho. Yowe ra mwẹ, yowe ra mwẹ, yowe ra mwẹ nọ kpobọ zigho. Ẹyọ, yowe ra, yowe ra, yowe ra mwẹ o. Igari ologho, oh, P Square. Igari ologho, eh, yowe ra, yowe ye, yowe, ẹyọ, ẹyọ, yowe ra mwẹ o. Igari ologho, eh, yowe baba, yowe baba. Jeremiah! Yo. Aye, aye, we asu, we asu, we. Yeah. E rap. Me de, uwe ra, me de wu. Avada. Jeremiah, avada. Me wu ya. Me wa wu ya. De, we asu, we mi da me. I ma suẹn nia. Jeremiah, akika. Jeremiah, me yo mi your father, avada. Iya, iwan mẹ mama kẹ P Square ẹ nọ. Mẹ vbe mama. Ku wẹ ko mẹ vbe mama. Mẹ vbe mama, iwan ko wẹ. Isuae, isuae o. Isuae, isuae o. Erha suẹ ọmọ su lakpa. Yes. Mẹ, ada na su lakpa. Ika wẹ no. Wẹ no. Erha suẹ ọmọ su lakpa. Erha suẹ, ọwọ, mẹ su lakpa. Yes. Ghi ma suẹn. Wa gbe gha, wa gbe. Wa ra bua. Mọ eke suẹ. Wẹ. Mo iwe mọ eke suẹ. Akhian wa ra. Wa gbe gha, wa gbe. O wọle la, o ha. Mẹ gbe wa. Wẹ akhian u rap nene. Wa su wa. Mẹ wa ra. Yo wẹ la, yo wi ye. Yo wẹ la mẹ o. Ẹyọ, yo wẹ la, yo wi ye. Yo wẹ la mi ga yo lo, e do rap nene. Jealousy. Yo wẹ la, ẹyọ, yo wẹ la, yo wi ye, yo wẹ la, yo wẹ la, ẹyọ. Igari yo logo, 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 logo. Ọmọ kò rẹ, ọmọ kò rẹ, ọmọ kò rẹ. Ọmọ kò rẹ, ọmọ kò rẹ, ọmọ kò rẹ, ọmọ kò rẹ, ọmọ kò rẹ. Awuyevbi ne ọ miẹn vbe agbọn ko, agbọn zagbọn ẹtin, eghan rre uwa ukpokpo rẹ fe, vbe aguẹ ita, ọ gha zẹ etu na, ọmọ okhuo mwẹ, eh. eh, ọmọ okhuo mwẹ, eh. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Oyi hẹ? Aya ẹse. Koyo. Eya ye na. Aya ẹse, ah, efẹsẹ wẹ rhie ma vbe ka hẹ. Vbe ka hẹ. Uyi, ma Uyi. Uyi. Ẹ na. Uyi, Uyi. No, ika hẹ, Uyi. Ọmọ bọ. Ita ẹ. U bẹghe nẹ. Sa wẹ se, u ma tama wẹ, wẹ ihe wa de ghi vbe dọkpa. Oh, it's good to see you. Hey, yo. Excuse me. Wa Uyi. Ma Uyi. Oh, oh, ẹ wo, you be one of Amsterdam. Yes. Oh, you no get one of Amsterdam. Yes, you are right. It's good to see you. Good to see you. Yes. Come on, yes. Come on. Only. Uyi mwẹ nọ, Uyi mwẹ nọ. Come on. Odi gue nu do gua nu khian rie. Uyi mwẹ ko rie mwẹ gani. Well, it's a long story. It's a long story. Ma go on. Ah, your number wẹ, okay, mi yọ mwẹ nẹ. The number, man. Who call me now? My go on. Who ye? That's me, that's me. Thierry. 00 76, yes, 3434. 3434. 78. 78. Yeah. Ovie no get one of Amsterdam. Oh, come on. Yeah. So, where's he? Where's he? Sister Beba. Kọ. Erriọ buan. Wa gburu kunu hin mẹ isi aye. Eh? Wa ya hiẹ ọkun mwẹ nian. Wẹ ne ọ wa vbiẹ fan, mẹ ne ọ ye gbọ, I ke do khuẹ. Do ye emwi rra o, u na rre bed. La wo do le vbe a mẹ talọ. Ah, ne imẹ kpolo nuẹn. Iya, a ka wẹ. Mẹ ne Jeremiah. Ne I kpolo nuẹn. Egbe ne I ka ru. Ẹhẹn. Wẹ ne I tama wẹ, ẹ i re obọ a ghi ye. Iyobọ I te rhie nuẹn, ọ fo nẹ vbe na kota. Ẹ mọ kha ira. Wẹ kha wẹ. Mọ to re, ne brọda mẹ. Mẹ ne Jeremiah. Mẹ i le evbare ne uwẹ, wẹ gha lo vbe kere imẹ. Ku wẹ kere amẹ, ivbabọ khian la wa eva egbe. Ọni, amẹ ne mẹ gbọvo. Eni ra wẹ a tin wẹ a? Han? Ikpa ni wa ri, ighe na lo vbe kere, ọ fo te gbe mu a. I na kpe na lo vbe kere amẹ dẹgbe. Ọ na ye ebe ya ho wọn fo, I mu ma rriọ, fo ma fo mẹ, I mu ma rriọ mẹ. Dọkọ ma mẹ wo, ya lo vbe kere. Wẹ gha mẹ ne mẹ ya zuzu ho, ẹ mẹ ma na ho. Mẹ ya gha mama. Emwi ya gha mama. Eka ma nu, nu ka wo fo nu ke fo mẹ. Fo ma fo wo ka nu da. Fo ma ro wa ni. De mi ya gha mama. Uhun wa vbe ra mẹ ma owa na. Ọni ra, ẹ fi kpẹ gu mẹ. Uhun wa vbe ra mẹ ma owa na. Vbene wa vbe ya zuzu ya ho, ẹnẹ dẹgbe ni. Wa vbe tie ẹnẹ, wa rhie zuzu ne ọ kpolo. Ọ wa vbe rhie zuzu, ọ ya ho enẹ nuẹn. Vbe ọ re, egbe ẹguae. Igha ru ẹvbo ne a ru ẹnẹ. U ya tie police gun, u wẹ wẹ ba ye na. Emwi a ke te police wan do mu, emwi a ke te yan. Mẹ. Yan do guarre. Mẹ. Wẹ kha. Mẹ. La re era gbọ de ma wo na re. Do a tie e, a wọ mu ye rẹ. Wa ze ge a wẹ ni mi na re ba o bi. Wa mu ba wa gbe o change yan nọ ye. Wa mu gbu wa, ọsẹ wa na ya ya ọgẹdẹ ne wa wo egbe. Iwe ta mu wa, wẹ vbe ra mẹ. Egbe ọkhu wa wa na. I gha fi obọ yi yẹn a o. Ọ la ye ke ladian. Wẹ to bu wẹ, wẹ ke tu lẹ mu. Owa na gu wa eva. Owa na gu wa. Aro wa. Madam Esther. The doctor ma khin. I ma rre Arriọba ọ ghi ma rre. Zẹvbe avbe emianmwẹ ughughan ne ọ ghi khian vbe ẹvbo na. U miẹn ya sẹ egbe vbene ẹvbo hia wulo. Unu ukpo ne uwa ghi ye na, ọ ke na wa ru edanmwẹ ne ebo tie test. Ẹ i ma rre ba ye, ma da kpa ye owa ni rre na. Ẹghẹ ya de emianmwẹ rhọkpa rrọọ. Ọna gha rrie ọba o. Ọ ye ne ọ wa hẹn wẹ emianmwẹ ni gele rre ẹvbo na. Wa gberra owa na na, ọ ne ogie eha ne uwa rre evba. Nẹ dian wa wo. Emwi ne ọ gbe ne a ma rẹn. Mama Tony, owa ni ma kede na. A ni sẹ ma da khin vbe ọna. Ọ ye ma te owa na, ẹvbo na ma lele khian. A ko wa miẹn ọmwa vbe ladian, wa gbe mwẹ sun ẹzẹ, wa wẹ hẹ. Edanmwẹ ne ọ rrọọ, ne ọ wa bu ẹdẹ baba baba, ma khian wa wẹ. I ma gbe o ya ghi ru, u gha miẹn amẹ o. Odogbe rrọọ, I ma wa zẹ egbe gia suẹn. Kọ ye, emwi ne I bu mwẹ, I kọmọ ladian vbe bu ẹe. Ọ wa mwẹ emwi ne I bu uwa ye, vbene ọ ye na, u mwẹ emwi ne ebo tie infection. Wa ye ọnii kha. Esagiẹn wẹ gun ye iwinna sẹ. Ena, emwi ne a wa guan khẹ ne ebo tie infection, ne a na ye egbe owa ni. Ọ ye vbe eke ne ọ ma eke ne a na ye egbe owa ni, ighogho eso na zẹ fua vbe ogie avan. Eni ya ọ lele emwi ne I bu nẹ ye, ma kọmọ ladian. Ọ rhia wegbe ne I ya lẹ, ọ rhia ya wa. What's the kind of toilet infection? Ẹ ka kẹ obọ, and a na rhie mi, a na ye gbe uwa. A ye vbe zẹ ọgẹdẹ, a ye vbe te. What's it? Kata, kata. Iwa ere ma ro me gbe ga. Ni be ne dia de. Ẹ ku na ku tere na fe o ri o mẹ kherhe, kherhe, kherhe. Te mu iwo yo. Mami. Oyiwo ẹ ti do na. Ọlọ. Ọna gho iwo. Ọna gho iwo ye. Ba we. Emwi ne a ya gba aro ghe zẹ vbene ọ ya zẹ edu na ma ẹmwẹ na, ọ wa gu ima mwa, a vbe ye urria yọ. Ọ wa mu ẹn. Ọ rre emwa. Ẹhẹn, wa ye na, wa ye mẹ. Ẹ na do vba ẹdagbo mwa. Abibae, a do vba Abibae, wo wa na tuẹ. Wo wa na wẹ. Mu egbe o, khian. Idogbe, kọmọladian handkerchief ni ni rhie nọ. Ọna ya wẹ. Ẹ khian wu mu ya. Handkerchief na, u ya khian ẹgẹ ne I ya lẹga. Avbe ẹgẹ ne I ya fẹfẹ, u ya khian. Wẹ mẹ vbe, a vbe ya emwi avbe ne I ya rhie. Arriọba gie iran rre. Arriọba. Na iran iwinna ẹvbo na sọn sian kese wa. Uwẹ Arriọba gie iran bu. Arriọba gie iran rre, uwẹ Arriọba gie iran bu wẹ a dia. Iwinna ya winna. Uwẹ na winna rre, Ọmọsivie. Wẹ winna sunu. Inside your bedroom. Zẹ gbe tẹrẹ inside my bedroom. Wẹ ni ni ado. Onu wa ni ni lele sian kere se wa na. Emi a no ro me. Egbe, egbe wẹ ya. Egbe wẹ ya, Ọmọsivie. Ana me wẹ uwẹ wa bu, Arriọba gie bu wẹ a dia. Ima khama ne dia ghe otitẹ rẹ na. Ọ mẹ kherhe, kherhe, kherhe. U na mu iwo mẹ mu. Ee. Ọ iwo gba. Ee, ye mẹ. Ima khama o. Ee. Arriọba. Ọ kẹrẹ, kẹrẹ, otitẹ rẹ. Dẹ vbọ ya wu owa. Ẹ, do wẹ ne ta khu yan nia. Ee, ye mẹ. Danu wuji. Eno kpia u a o ge viẹn vbe u. Ena te toilet infection. Ọ te gbe wọn ne dia de. Ya ne ye ke ni rhie mi ẹmọ na. Ine te gẹdẹ. Ine ye ko wa. Ima, ima. So ne, ne lo ko ma toilet infection. Ima. A on self. Ọmọsivie. Ẹ na mẹ o. Oke ma gie wẹ na. Mi bẹrẹ ba. Emi a do na ma gu mẹ ta. Wo wa fa gbe. Ya, u ma gu yo, wo ri kẹrẹ, kẹrẹ, kẹrẹ. Ọ ri kẹrẹ, kẹrẹ, kẹrẹ. Iye fa ni le ba. A ri fa, ọ ki yan re. Ki be, ku be ro ba. Ku bo, ku be si gbe kẹrẹ. Ẹ ba gi yan kẹrẹ, kẹrẹ, do a ni ma, mo a gbe na. A be wa lele vbe ẹvbo na fẹfẹ. A be handkerchief yi. Iran mẹ ya ru, ya rre kẹrẹkẹrẹ. Ye ne. Ọ na wẹ ibi handkerchief ni ya wẹ test. Fi wa kpọnọ mẹ, wa sun handkerchief, pe wa kpọnọ mẹ kẹrẹkẹrẹ. Ọmọsivie, ọ da fo wẹ rre ba ni. Ọ ya. Mẹ, mẹ no da fo wẹ rre ba. U ma ti gbe kọ pa hu ma eva. Ojo ma ke wẹ. Ọ rre kẹrẹkẹrẹ, kẹrẹkẹrẹ. Ọmọsivie. Wo wẹ ni ya mu iwo nẹ, tẹrẹ ko de mẹ. Ẹ nẹ ya mu iwo, ina mu. A kini mẹ ya, a kini se do ya wẹ test. Iran test ni de, ukun wan kina ri na yo, iran yo kun. Ẹ wa kini, a kini ne ya ke ya wẹ. Ah, u, u, Eh, ye ne mo si vbe egbe wa. Mo si vbe egbe wa. Mo si vbe egbe wa. Uwẹ wẹ ya ke Ọmọsivie. O wẹ a ke ya ke wẹ gbe lẹga. Me na mi ne ya ke yo bi me. A mo si gbe ke no kana. You can't even wait for me. Hey, ni o ki wẹ gbe lẹga, ki wẹ gbe lẹga. Ah, o ri wa gbe guọ mẹ. I wa wu, imẹ wa wu. Ẹ o. Ọmọsivie, imẹ gba ẹsẹ wa. Ẹ ka wẹ bẹ no kan ya ke wẹ gbe lẹga, egbe ma o kẹn. Ẹ o, ọ ka mẹ wẹ egbe ma o kẹn, Ọmọsivie. Imẹ gba ẹsẹ wa. Egbe o kẹn. Iye Ọmọsivie, ọ kẹ mẹ wa ko mẹ na, wa ko nẹ, ọ kan na. Baba, okay. Bọkhi. Ẹ o, vi mẹ wo, Jeremiah. Jeremiah. Bọkhi. I wa wu. Ọtọ wu ẹdọ a. Ọtọ mẹ wu wa ma sẹ. Eri mẹ vbe mẹ wu wa ma sẹ mẹ wa ye na. Bọ sunu. Ọmọsivie. Eh. Ivbi Arriọba ọ wa bu wa la owa. Ghe wa bi ewu na. Awọ wẹ ya khian ya khian gẹ lẹga. Ah. A ki, a ka si fi wẹ ya khian, ya khian gẹ lẹga. I wa bẹghe obọ. Isake vuẹn, vuẹn na vuẹn. I ya ki khian wegbe. Eh. Okay, ya. Mẹ, wẹ mẹ ne ya khian obi mẹ. Wẹ ne ya khian, o ma ti legbe kẹ ma wẹ. Na do ya khian ya khian lẹga. Ma wọ gba khian. Ọ wẹ Arriọba do bu ẹre la owa, ọ ya khian ya khian. Ba i kan wẹ bọ. Ọ ne bu test. Ọmọsivie. Ọtọ. Wẹ ne ya khian. Ọmọsivie. Wẹ ẹ mẹ ata. Ọmọsivie na se gbe ne gọọmenti khian. Ọ iye gọọmenti khian gbe dagbe. Ọ khian gbe dagbe, ma si se gbe, ti egbe, Ọmọsivie, ọ ma si egbe. Hey, gọọmenti! Hey! Ọmọsivie ego. O ki a ma ki ego. Ọmọsivie ego. Ọ ye kura wo wa ba. Eke gọọmenti la. Gọọmenti wa ọ ye wa kura idia. Ọmọsivie. Hey! Ọ wa fo, egbe wa u kẹnkẹn, egbe wa u kẹnkẹn. Iye wa iye. Hey! A wa iye. Baba! Ẹ gọọmenti. Ẹ gọọmenti. Aleva, aleva, aleva. Na sẹ ẹre ma ya o. Wa ya wo wo re. Ama wẹ Jesu yori ya, mẹ ya ki vbe ya kẹ lẹga o. Egbe, egbe, egbe must look egbe, egbe must be. A must look egbe.